Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Ветеранъёслы сертификатъёс висъян, сад-бакчаосы автобус маршрутъёс усьтон, сюресъёсын герӟаськем юанъёс ӝутэмын вал туннэ аппарат кенешонын. Быдӟым ож вакытэ чугун сюрес лэсьтэм муртъёсты люказы Удмурт Кенешлэн Ижкар ёзэтаз. Ёзэтъёсыз ветеранъёсты тау карон кагазъёсын но кузьымъёсын пусйизы. Бадӟым удмурт диктант гожтэмын. Акцилэн одӥгез валтӥсь люкетэз ортчиз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Та но мукет иворъёс рос-прос табере. Ветеранъёслы улонни басьтыны яке выль корка лэсьтыны чаклам сертификатъёсты висъян сярысь вераськон ӝутэмын вал туннэ аппарат кенешонын. Озьы, Быдӟым ожысь 69 геройёс но соослэн семьяоссы сертификат басьтӥзы ни. Уж кагазъя вуись коньдон туннэ нуналлы миллион 194 сюрс манет. Лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерстволэн ивортэмезъя, 2014-тӥ арозь учётэ султэм вань ветеранъёс та ар ӵоже сертификатъёс басьтозы. Озьы ик вераськон ӝутэмын вал сад-бакчаос дорозь нуись автобус маршрутъёс сярысь. 1-тӥ куартолэзьысен ини 58 маршрут усьтэмын луоз. Ваньмаз льготаос чакламын. Котькудӥз пенсионер куартолэзьысен коньывуонозь ӝынылы кулэстэм дунын ветлыны быгатоз. Со сяна, сад-бакчаосы нуись куд-ог сюресъёс выльдэмын но луозы. Сюресъёс сярысь вераськон ӝутӥз кунпуш ужъёсъя министр но. Матысь дыре ини видеофиксаторъёс тросгес луозы. Туэ ватсаса басьтозы на эшшо 10-сэ. Александр Первухин ивортӥз, видеофиксаторъёслы луыса правилоосты тӥян 17 сюрслэсь ятыр учыръёс пусъемын. Но валтӥсез мукет. Вормон нунал азьын нимысьтыз саклык висъяно луоз мемориалъёслы. Соосты утёно вандалъёслэсь. Шаерын Быдӟым ожен, Вормонэн герӟаськем синпелетъёс 800 котыр. Полицейскойёслэн кужымзы уз тырмы, уже кысконо луоз волонтёръёсты, дружинникъёсты, казакъёсты. 2 миллиард манет вуоз Кизнере вуоно арын федерал бюджетысь. Коньдон кутӥськоз огъя инфраструктураез азинтыны. Та сярысь огкылэ вуэмын Элькун тӧролэн Александр Соловьёвлэн химия ожгар тӥрлыкез утёнъя но сое быдтонъя федерал управленилэн кивалтӥсеныз Валерий Капашинэн пумиськон дыръя. Кизнере лыктӥсь коньдон — со химия ожгар тӥрлыкез быдтонъя программалэн быдэсъяськемез. Кутэм уж кагазъя 10 процентэз висъяськись уксё кутӥське каргуртлэсь мерлыко улонзэ азинтыны. Вуоно арын посёлокын 13 выль объектъёс кылдозы. Соос пӧлын жуг-жаг люкан станци, ёрос больницаысь ӝӧк паласькись висёнъёсъя ёзэтын стационар, чагыр эстӥськон кыскон но канализация лэсьтон ужъёс но азьланьтэмын луозы. Та дырлы котькуд объектъёсъя проектъёс дась. Вуоно толэзе ини сюресъёсты тупатон борды басьтӥськозы Алнаш ёросын. Сюресъёсъя фондысь уксё висъямын луоз соосты тупатонлы но, выльдонлы но. Оглом 9 миллион манет котыр. Туннэ тодмо ини, кыӵе сюресъёс выльдэмын луозы. Котнырысен Пирогово гуртэ, отын сюрес лэсьтӥськоз туэ, значит, именно со как школьный маршрут но кемалась кулэ, куриськом вал ни сое. Озьы ик техникумысен, Асановский совхоз-техникумысь Чумали гуртэ, значит, сюрес лэсьтӥськоз туэ. Ну и кӧня ке, 2 километр палан сюрес лэсьтӥськоз асфальтэн, со техникумысен Красноборский трасса вадьсы. Матысь дыре ини сюрес лэсьтӥсьёс ужзы борды басьтӥськозы. Ортчем арын сярысь со ӧжыт уз луы. Уго миым Алнаш ёросын 26 миллион манет тыр сюресъёс лэсьтэмын-тупатэмын. Уксё сюрес фондысь но ёрос бюджетысь висъямын вал. 7 миллионлэсь трос коньдон поселениосы кошкиз. Туннэ тодмо луизы физика тодметъя кун экзаменлы йылпумъянъёс. Та тодметъя дырызлэсь вазь тодон-валанзэс эскериз 14 мурт. 12-ез соос пӧлысь юнматэм куронъёсъя быдэстӥзы. Юнматэм куронъёсты быдэстӥзы, физика ӧжытсэ 36 балл люканы кулэ вал. Оглом экзаменъёс шуг-секытъёстэк, тупатэм радлыкез тӥятэк ортчизы. Нош удмурт кылэз тодэмез эскерыны луиз «Бадӟым удмурт диктант» акци улсын. Ужрад ортчиз кӧснуналэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Ватсан, е но ё букваос, со пӧртэм букваос. Одно ик точкаостэс пуктэлэ, озьы ик аффрикатаос. Точкаосты пуктылӥськом аффрикатаос вылэ но. Точкаос пуктэмын ӧз ке лу, со янгыш нимаське. Янгыш. Гожъяськон куронъёс вакчияк валэктэмын, диктант кутскиз. Егит дышетӥсь Любовь Киселёва ог сюрс адями понна текст лыдӟе. Котькуд ар сямен ужрадэ элькунысь, бускель улосъёсысь но кунгож сьӧрысь калык пыриське. Ӟуч кылын ортчись но Бадӟым удмурт диктантъёслэн одӥг ужпумзы — шонер гожъяськонлы саклык висъян. Соин ӵош пӧртэмлыкез но вань. Нырысь ик валтӥсь принципиальной сыӵе пӧртэмлыкез: удмурт диктант, со гожтӥське удмурт кылын. Мон ачим удмурт и ужасько удмурт кылын. Со понна мынам потэ сое азьланьтэме, и мыным таӵе тунсыко акциос пото. Туэ радиостудиын диктант гожтыны мылкыдзэ вераз Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез Анжелика Михеева. Мийым солэн ик дышетскисьёсыз диктант гожтыса 100 балл люканы быгатӥзы. Кышкыт ке но егитъёсын ӵошатскыны одно ик кулэ, вера дышетӥсь. Тани туннэ даже вожвылъяськон со луоз, о ведь, кин умойгес гожтоз: дышетӥсь-а, дышетскисьёс-а умойгес гожтозы. И вот понедельнике ми уже малпаськом ини, со пумысен кенешом ини, ушъяськомы-а, либо же, наоборот, возьыт-а луоз мыным соослэсь. Вот соин ик мыным туж тунсыко, туж потэ тодэме, кыӵе талэн луоз емышез. Интернет пыр но диктант гожтӥсьёс ӧжыт ӧй вал. Туннэлы ужъёс вуэмын ини электрон почтае Нижний Новгород улосысь, Эстониысь. Элькунысь куд-ог школаос быдэс классъёсын диктант гожтонэ пыриськизы. Кин кӧня балл басьтӥз, тодмо луоз 8-тӥ куартолэзе. Йылпумъянъёс интыямын луозы «Мынам Удмуртия» телерадиокомпанилэн сайтаз. Вероника Ваулина, Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртия» телеканал. 2013-тӥ арысен кутскыса шаерамы диспансеризация ортче. Туэ тазалыксэс эскерыны быгато 1925-тӥ арын но со дырысен бӧрсьысь-бӧрсьы куинь ар ортчыса вордӥськем лыдӟиосмы. Тазалыкез утисьёслэн верамзыя, мӧйыос эмъясьёс доры лыкто ик, нош егитъёс но шоро-куспо арлыдэн адямиос дыр уг шедьто яке диспансеризация сярысь уг но тодо. Адямиосты эмъясь доры вуттон — бадӟым ужпум. Соин ик ӧтёнъёс туэ трос квартираен юртъёслэн подъездъёсазы но лякылэмын. Калыкез эскерон радъяське каръёсын но, гуртъёсын но. Азьланьын уж трос, угось грипплэн эпидемиез дыръя висёнлэсь вӧлмемзэ алон вылысь калыклэсь тазалыксэ эскерон ӧз мыны. Мынам тани диспансеризация сюре 400 адями, и сомында адямиез мон обязательно по годам, по возрастам кутыны кулэ. Кыӵе специалистъёс учкозы на тӥ сяна? Учкозы невролог, учкозы окулист, учкозы обязательно, учкозы хирург. Быдӟым Вормон нуналлы Кияса ёросысь Ермолаево черкогуртын выль синпелет усьтозы. Ожын бырем но ивортэк ышем 300 солдатъёслэн нимъёссы буре ваён пул вылын гожтэмын луозы. Тамара Чувашовалэн атаез Быдӟым ожысь ӧз берытскы, кытын быремзэ но ӧз тодылэ. Кӧня ке ар талэсь азьло гинэ историен тунсыкъяськисьёс шедьтӥзы шайгузэ. Финляндиозь вуэм. Ӵыжы-выжыос юрттэмен кунгож сьӧры атаезлэн ватэм интыяз вуылыны удалтӥз. Быремъёслэн нимъёсынызы буре ваён борддор пуктон — кышномурт понна эшшо одӥг бадӟым шумпотон. Ужазы, тыршизы, уен-нунаен ужазы, сиён но ӧй вал, дӥськут но тырпуто ӧй вал, ужазы. Выходной день тырмытӥзы. Асьсэзэс жалятэк ужазы весь ваньмыз, тусисько пичи ке но вал. Шумпотӥсько. Лыктэме луоз, сяськаен лыкто. Мынам но атае татын шуса, атайлэн кык братъёсыз тоже быремын. Ермолаево — бадӟым гурт, но та дырозь граждан ожын курадӟемъёслы гинэ сӥзем синпелет сылэ. Соин «Комос Групп» агрохолдинглэн кивалтӥсьёсыз памятник пуктон инты пумысен вазиськемзы бере тросэз малпаське. Куке Андрей Васильевич кылем арын Сальялась памятникез восстановить кариз, та гуртъёсысь, починкаос шуиськом, о, Нижняя Малая Салья но, Верхняя Малая Салья но, курыны кутскизы памятник, ма, пе, Сальяын вань, а милям гуртамы ӧвӧл шуса. 295 имён будет восстановлено, будет помещено на памятник. Да дети будут ходить мимо и понимать, что вот это история нашего села, вот это то, за что умирали наши деды, это любовь к нашей великой Родине. Это, я бы сказал, это самоуважение для людей. Это очень важно. «Комос Групп» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя Удмуртиын таиз куинетӥез синпелет пуктэмын луоз ни. 2013-тӥ арын Сарапул ёросысь Лагуново гуртын синпелет выльдэмын вал, мийым Кияса ёросысь ик Вуж Салья гуртын. Быдӟым ожын быремъёсты сӥлы карон памятникъёсты но мемориалъёсты тупатон уж борды «Комос Групп» улсын ужась элькунысь но Пермь улосысь предприятиос басьтӥськизы ни. Вормон понна улонзэс сётэм адямиос вунэтэмын луыны кулэ ӧвӧл. Котькуд карын но гуртын улӥсь калык геройлыко улосчиоссэс тодыны, гажаны кулэ. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Ленин но Первомай ёросъёсын кутске Ижевск-Балезино чугун сюрес. Соин но та ёросъёсысь «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн ёзэтъёсыз люказы железнодорожникъёслэн дворецазы чугун сюресэз лэсьтӥсьёсты. Ветеранъёсты пусйизы тау карон кагазъёсын но кузьымъёсын. Ой, быдэс целая книга, тазэ так гожтыны можно. Ой, ма гинэ ӧй вал но. Лидия Аверкиева Ижевск-Балезино чугун сюрес лэсьтыны нырысетӥосыз пӧлы сюриз. Нюлэсэз сузяз, собере шпалаос тыриз. Секыт-а вал шуыса юан кулэтэм. Пичи нылъёс но пиос ужазы бадӟымъёсын огкадь: сютэк, дӥсьтэк, бӧрдыса, кынмыса. Чисто биньылӥмы чиньыосмес, носилкаосмес ум вормиське ни, валъёсмы ӧвӧл, сӥзьымзы ӧвӧл, асьмелэн сиёнмы ӧвӧл, балаган кӧласьком, уж кезьыт. Табере уйбыт пегӟим, пегӟим но, сиёнмы ӧвӧл, киосмы уг ни ужало ни сыӵе. 7 километра гинэ пегӟиськем уйбыт, подэме кутӥзы, пудэм вал отэ, пудэме кутӥзы, табере вал вылын возьмало. Шучыр шуккыло, шучыр шуккыло. Уж тӥрлык — лопата но кирка. Вань транспорт вал уробо. Туннэ оскыны но секыт: та чугун сюресэз лэсьтыку ненег нылпи киосын, нылкышноосын но воргоронъёсын 3 миллион кубометр музъем бугыртэмын вал шуыса. Нош кӧня валъёс быризы, соизэ чотась ӧй вал. Ой, кызьы верало. Вераны ик даже уг тодӥськы, сиёнзы ӧй вал, сюй нуллыны кулэ, ой, я. Уг ни вера ни больше. Ижевск-Балезино чугун сюресэз лэсьтыны шаерысьтымы вань ёросъёсысь адямиос ыстэмын вал. 25 сюрслэсь трос. Сюрес герӟаз Пермь но Казань вайёсты. Огъя 146 иськем. Соос пӧлысь 80 иськемез корам нюлэс пыртӥ. Ӝутэмын 96 выж. Тросэз чугун сюрес лэсьтӥсьёс кошкемын ни улонысь. Соосты буре вайыса, улӥсьёсты сӥлы карыса, Ижкарысь Ленин но Первомай ёросъёсысь «Удмурт Кенешлэн» ёзэтъёсыз люказы ветеранъёсты железнодорожникъёслэн дворецсылэн залаз. Нырысь ик тӥни возьматыны кулэ, что ми гажаськом мӧйы строительёсыз. Со сяна егитъёс мед тодозы, кызьы ортчиз война, кыӵе со секыт вал. Залын война вакытэ чугун сюрес вылын ужасьёсын ӵош егитъёс. Туннэ соос, ветеранъёслэсь верамъёссэс кылзыса, асьсэос но ортчизы кадь та сюресэз. Вормон вайись сюресэз. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арня шорын, 22-тӥ оштолэзе, волонтёръёс георгиевской лентаос люкылыны кутскозы. Вормон нуналлэсь пуссэ басьтыны луоз трос калык люкаськылон интыосын: синпелетъёс дорын, кар предприятиосын, вузкарон центръёсын. Акция ортчоз ёрос центръёсын но. Волонтёръёс георгиевской лентаосты люкылозы шор площадьёсын. Чакламъёсъя, шаерын улӥсьёс кие вуозы 6 сюрслэсь ятыр лентаос. Тодады вайытом на, нырысьсэ таӵе акция ортчиз 2005-тӥ арын. Та дыр ӵоже люкылэмын 100 миллионлэсь ятыр лентаос. 18 метрозь пельтӥсь тӧл но зоръёс. Таӵе куазь возьма шаермес матысь уй-нуналэ. Шаерамы зоро куазь вуиз. Синоптикъёслэн чакламзыя, пурысь шундытэм нуналъёс быдэс арня ӵоже луозы. Вылаз ик шугъяськытоз на зол пельтӥсь тӧл но кот лымы. Кезьытскоз но, уйёссэ термометръёс нольлэсь улын возьматозы, нуназе 6–8 градус котыр шуныт луоз. Вань кышкытлык ӵукнаоссэ сюрес вылын йӧвалег луылоз шуыса. Шуныт кариськыны кулэ шутэтскон нуналъёсы. Куазез эскерисьёслэн чакламъёссыя, кӧснуналэ но арнянуналэ омыр 12 градусозь шуналоз. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч улэ.